¿Quién vive, hermanos? Chex tzaloj yetoq q'anej Dios. Jaywan hex heyojtaq hin kayti', iq'aj he q'ab'. Jaywan hex heyojtaq hin. La mayoría k'amaq. Entonces, ayin ton chi wiq Ezequiel Pedro Francisco, ato chi mulnaji b'ay parroquia Epifanía, aldea Nucá. Ato chi mulnaj hex hermanos. Yetoq padre Marcos, toxa oktoq yin obispoal. Amén. Entonces, yet jun b'eqanil ti' wochej wal che jaq he pixan b'ay sq'anej Dios. Chi jalon axka ti' la: Cada día más. B'itnaneq, hermano. Yo siento más poder, yo siento más poder, yo siento más poder en cada oración. Yo siento más poder, yo siento más poder, yo siento más poder. Me llena el Espíritu Santo, me llena el Espíritu Santo, me llena el Espíritu Santo, así me llena con poder. ¿Quién vive? Ese hermano, jaywan hex ib'il okoq he Biblia, iq'aj he Biblia nani. Biblia, por favor. Ay Dios, ni la mitad trae Biblia. Jaywan hex ib'il ok he celular. Iq'aj ch'en kan. Por favor, saquen, hermanos, saquen el teléfono, no tengan miedo, yo no como gente. K'am chin chi' anima hex hermano. K'am chi xiw ayin, iq'aj he teléfono. Ma k'am k'ax ch'en. Jaywan hex ib'il heyet xin, iq'aj he q'ab'. Jaywan hex ib'il heyet. Wow. Pero puede ser ayaytoq kab'oq he Biblia, oxeb'oq he Biblia yul ch'en. Ay wal veces ayon ti' a WhatsApp más ayaytoq, munoqxa cosas más ayaytoq. Lástima, oq'b'alon k'ul heyetoq. Amén. Bueno. 8:30, 9:30. Ileq he reloj, las 8:30, chi kocha'on he reloj. Las 9:30, hoq waq'on entregar. Ma las 9:20, ¿tzet kex chi? Hermanos, ¿quién vive? Bueno, toneq xin axka b'ay ko evangelio, b'ay Evangelio San Mateo, capítulo 25, 1 al 13. Biblias, Evangelio San Mateo, capítulo 25, versículo 1 al 13. ¿Ay junoq lectora ayk' kayti'? ¿Ay lectora ayk'oq? Chwa' stiempo yet ch'ul yaq' leer ko Biblia. ¿Quién vive? Junoq lectora. Tampoco no hay lectoras. Lectores. Amén. Ven para acá. Tix micrófono tu la. 25. Terminas acá. B'ay k'al ay. Amén, hermanos. Komasanil ajoneq wa'an kax jab'oni ko Santo Evangelio. Evangelio San Mateo, capítulo 25, versículo 1, hoq lajoq b'ay 13. Ab'ej xin, tzet yetal hoq ek'toq b'ay kajlub'ej b'ay satkan. Ay waxaqwan. Lajkawan. Lajkawan, axka ix. Heb' ix q'opoj ix max eltoq yet max b'et yilon heb' ix jun maktxel hoq nupayoq. Ay owan heb' ix, axka tol man listohoq xyut sb'a, y ay owanxa, axka tol tek'an max yut sb'a. A heb' ix tol man listohoq xyut sb'a tu', xhi ton wal aj heb' ix tzejtenb'al, axka k'al ta' ya'oni, palta tol maj yi'toq heb' ix miman yaceite b'ay yetoq. Kayton tu' xin, axa pax juntzanxa heb' ix, xi'ton toq heb' stzejtenb'al, kax max yi'on k'apaxtoq heb' jun botella aceite b'ay yetoq. Yaqb'an tol a naq chi nupay tu', axka tol max mayji jay ok naq. Axa tu' xin, masanil heb' ix ix tu', yin lajub'al tu' max way ton wal aj heb' ix. Yet max chumay aq'b'al, max yab'on heb' ix jun aw tol lanan jay okoq naq chi nupayi. Max el ton wal teq heb' ix masanil yet max ul yiloni. Masanil heb' ix xin, x'el ton wal wayan heb', kax max yi' ton wal aj heb' jun stzejtenb'al tu'. Axa heb' ix tol man tz'ajanoq xyi'toq tu', max yalon ton wal b'ay heb' ix tol tz'ajan ib'il ok b'ay yet: Aq'eq wal jab'oq ko aceite. Yujtol a jun kotzejtenb'al ti' lananxa ton wal tani slusal. Axa heb' ix tol listo xyut sb'a tu' xyalon axka ti': Yujtol man mimanoqxa k'apax jet, ta ayon ti' chi jaq' ek'toq b'ay heyet, kax axa ayon hoq lajoq k'apax a jet. Aseq, asayeq ek'oq b'aytalil chi txonlayi, kax che manon heyet ayex ti'. Yaqb'an heb' ix tu' xin, max toj ton wal heb' ix, yet max b'et manon syaceite tu', max jay ton wal kan ok naq chi nupayi. Heb' ix tol lista ton wal yayji tu', max ok ton wal toq heb' junej b'ay yetoq, b'ay jun q'in, b'ay ch'ok jun nupanil tu'. A k'apax b'ay tu' max maqay k'apax kan spuertail. Yetxa yay kan k'ual tu' xin, max apni ok juntzanxa heb' ix ix tu', kax max awji ton wal oktoq heb' ix, xyalon heb': Mamin, Mamin, jaq hon oktoq. Axa cham max taq'wi cham: Wayin yel chi wal ayex, man ex ton wal wojtaqoq. Aton yuj tu' xin, ikis wayanoqab' che yute heb'a, yujtol man heyojtaqoq tzet k'ualil ma tzet orail hoq jay okoq. Palabra del Señor. Escuchen, pues, lo que pasará entonces en el reino de los cielos. 10 jóvenes salieron con sus lámparas para salir al encuentro del novio. Cinco de ellas descuidadas y las otras cinco precavidas. Las descuidadas tomaron sus lámparas como estaba, sin llevar más aceite consigo. Las precavidas, en cambio, junto con las lámparas, llevaron sus botellas de aceite. Como el novio se demoraba en llegar, se adormecieron todas, al fin se quedaron dormidas. Inmediatamente se oyó un grito: "Viene el novio, salgan a su encuentro". Todas las jóvenes se despertaron y preguntaron sus lámparas. Ay, miman k'ulal. Aprendieron sus lámparas. Entonces las descuidadas dijeron a las precavidas: "Denos un poco de su aceite, ¿por qué? Pues, porque nuestras lámparas se está apagando". Las precavidas dijeron: "No habrá bastante para ustedes y para nosotras. Vayan mejor a donde lo venden y compran para ustedes". Mientras fueron a comprar el aceite, llegó el novio, las que estaban listas entraron en la fiesta de la boda. Y se cerró la puerta. Más tarde llegaron las otras jóvenes y llamaron: "Señor, Señor, ábrenos". Pero él respondió: "Entonces, en verdad les digo, no las conozco. Por tanto, estén despiertos, porque no saben el día ni la hora". Bendigamos al Señor. Ex hermano, mayal jab' jun ti' yul koq'anjob'al. Ayaneq wonanoq, tomen asiento. Tzet yuj xan lanan yallay jun q'anej ti' ayon che na'? Ayon ti', ayin ti' hay veces yet chin kuyon sq'anej Komam Dios yin sb'ab'elal, por favor, k'am chex wayi. Ta qex wayoq, acuerdo k'al chon eli, qex wi'teq qeyaq' predicar kayti', ayinxa qin xewoq. Amén. Hoq qex ek'teq qeyaq' predicar kayti'. Amén. Porque hay veces wayan chex uli, pero kayti' hermano man wayanoq t'inan chon uli. Por eso ay kona, ay kotx'at, a b'ay tu' k'am mak hach tenonoq, libre chach wayi. A kayti' tol ch'ul jab' q'anej Dios. Amén. Entonces, tzet yetalil, escuchen pues lo que pasará entonces en el reino. ¿Qué significa el reino? ¿Qué significa? Tzet chi yal elapnoq syajawilal Dios? Tzet chi yal elapnoq jun q'anej tu'? Chi nachaj el heyuj ma k'am chi nachaj el heyuj? El reino, gobierno. Tzet chi yal elapnoq juntzan q'anej tu'? ¿Quién vive? A su nombre. Tzet chi yal elapnoq jun reino tu'? Chi nachaj el heyuj ma k'am chi nachaj el heyuj? Chi nachaj el heyuj. Watx'ilal. Rey, Rey de reyes, Señor de señores. Aton b'ay jun ch'iqon reino tu' es donde sale la palabra de Dios. A b'ay tu' ch'elteq masanil q'anej, masanil watx'ilal, tzet yetal lanan jab'eni yet jun k'ual tinani'. ¿Quién vive? Ex hermano, jun ch'ikon reino ti' es una cosa que no se puede ver. Es un gobierno de Dios que está en las tinieblas. K'am chi je' jilon ok yin jaloni, porque es invisible. Es un gobierno, es un reino invisible. ¿Quién vive? A jun ch'ikoni reino ti' es donde allí está el Padre, Hijo, Espíritu Santo. Por eso xan chi jala', en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, un solo Dios verdadero. ¿Por qué? Entonces lanan jaq'on entender kayti' el reino de Dios. Bueno, entonces, yujtol ay lajonwan ix max elteq yetoq is lámpara con el novio. Ahora, ¿dónde están las novias de Cristo? ¿Dónde están las novias de Cristo? Hay veces ayon ti' ex hermano, k'amto k'al ko relación chi ko watx'nej yetoq Cristo. Janik' b'aq'inoq ha watx'nej, ojtaq mi b'aq'in hoq hach kamoq. ¿Qué tal si ta yekal k'am hach xa? Y todavía k'amto k'al jun ha encuentro tu' cha watx'nej yetoq Dios. ¿Qué pasará? Tzet hoq ek'toq yin ha q'inal cha na' cuando ayach ti' asan wayan chonej. ¿Quién vive? Cinco de ellas eran descuidadas y las otras cinco precavidas. Ay owan listo chut b'a, k'asan chut b'a, man isajoq. Pero aquí vamos a hacer una enseñanza. Hay un catequista aquí. Ey, vení, hermano, vení. Hoq hach xew jun b'eq pap, hoq hach xew b'eq mijo. Ah, sí, sí, usted ven para acá. A kayti' ay jun espíritu de enseñanza, hoq jaq' mulnajoq, para que axka tu' hoq elteq ha sat. Búscame cuatro mujeres de 17 a 18 años. Cuatro, por favor. Que pase adelante, kay kaneb'oq kochem, kay wonanoq. Vamos a hacer una enseñanza. Ya, desde ya, no pa mañana, quiero ahorita. Ek'aneq teq, kanwan q'opoj chi wochej b'ay jun lugar ti'. Pero ya, mulnaj hoqoneq. Yo no quiero dormilones. ¿Quién vive? Apúrense, hermanas, por favor, trabajen con nosotros. ¿Quién vive? Me llena el Espíritu Santo. Me llena el Espíritu Santo. Me llena el Espíritu Santo. Así me llena con poder. Ay, naj chotan chul. Aquí vamos a hacer algo bonito. Y yo quiero el novio que se siente también allá. El novio que se siente allí. Una silla allí, hermano. Aquí hay uno. Ay, ato jayok cham komam tu'. Ay, ayex kawan ti', as sayeq ek' junoq he Biblia, he kawanil. As sayeq ek' b'ay tu'. Váyanse a prestar. As majaneq ek'oq, as majaneq ek'oq. Kawannej, kawannej. Pasen allá y la otra se pase acá. Mak ex ay he Biblia tu', junej chex kani, axa kawan k'am yet tu' ch'ay b'ay tu'. Cambien de lugar, por favor. Entonces, a yet hoq ok jun k'ual tu', cuando nosotros vamos a ser como novio, hoq ok jun Dios tu' ko novio, el Señor, a jun ko Diosal ti' k'am ch'ochelay heb' isaj, k'am ch'ochelay heb' wayan sat. Por eso max yalteq axka b'ay verso 3: Las descuidadas tomaron sus lámparas como estaban, sin llevar más aceite consigo. ¿Quién vive? Majxa yitoq heb' más is yaceite tu' yin is q'inal. Yet jun txolanil tu' maj man heb' junoqxa pedazo. ¿Qué significa aceite? Unción. Cuando hay unción, hermano, hay poder, hay Espíritu Santo. Cuando hay oración. Cuando no hay oración, no hay unción, hermano. ¿Por qué? Te gusta dormir, te gusta quedar en casa. Xiwil maktxel tinani', ay primero reconcilio, ay sconfirmación, ay bautismo. Y ay k'apaxoq axka nupanil b'ay, y todavía se queda en casa. Asan b'ay na chajxa k'ul chi kani, nani maj hin toj, ay tz'otz'ew wal yob'aloq, maj hin toj nani, se queja, a wal no' hin txitam, a wal no' hin kaxhlan, a wal no' hin mis, a wal no' hin tx'i', todo en todo te quejas, hermano. Pero ¿qué tal si Dios viene mañana? Tzet yetal hoq hal b'ay cham ta chi jay pax cham yekal yin ha q'inal. ¿Quién vive? Por eso, ayon ti' ex hermano, muchas veces asan jun isajil ti' ay b'ay jetoq. Por eso xan chi yal, xan x'allayi, levántese, ajanek wanoq. Cuando usted llevas esto en la mano, ojtaqnej eloq, kuyu'. Pero hay veces ayon ti', levántate, mija. Iq' aj jun Biblia tu' kanoq. Cuando ayon ti' iqb'il ok juj, jaq' leer, ko kuyu'. Este es un aceite, este es una enseñanza que te da la Biblia. Más watx' tzet yetal chi yaq' Dios ti' ayon, pero como ayon k'am chi jochej ko kuyu', k'am chi jochej chon aj wan. ¿Quién vive? Chach ok k'al yul ti' jun iglesia tu', tzet k'al chi chach jay. Tzet k'al chi chach jay. Mamin, chach ul wila'. ¿Ma tu' ch'ul yal jun hermano ti'? ¿Quién vive? Ay wal veces chi ko na', ay, pero jun hermano ti' tok' wal chi yal ek' sb'a, jun hermano ti' tok' wal chi yal toj sb'a ayon, jun hermano ti' tok' chi yaq' sbuenas tardes, jun hermano ti' yob' sq'inal yetoq yetb'i. ¿Qué te importa? Preocúpate por el tuyo, el suyo. Aq' preocupar yuj het, man aq' preocupar yuj jun anima tu'. Muchas veces ayon ti' yin jet animahil chon telk'ojoq. Por eso lanan yallay kayti', ayon toni descuidado hon yin ko kuyb'anil b'aytal ayon ek'oq. ¿Quién vive? Por eso, ayon ti' ex hermano. Siéntese un rato. Por eso, ayon ti' ex hermano, ¿iqb'il mi aj heyuj tinani'? ¿Lakan ex mi ok yalan jun aceite tu' tinani', ma tol k'amaq? ¿Hoq mi wal ok jopnaq a'al ma tol k'amaq? ¿Tzet ya'on b'ay tu' chab'oq nani? ¿Lakan ex mi ok yin ma tol k'amaq? ¿Tzet ya'oni? Toca ahora. Ahora en el nombre de Jesús. Okan yatz'an yin tinani'. ¿Ma tol a nani k'am jab'oq ch'aj tzeqnaq a'aloq b'ay tu'? Yet jun txolan ti' chon toj b'ay Primera de Tesalonicenses. Primera de Tesalonicenses. Sayek ek' b'ay tu', b'ay he Biblia. Tok'al yet chon toj lemnaq junoq txolan b'ay tu'. Primera de Tesalonicenses, jilek, carta de los Tesalonicenses. Cada día más Yo siento más poder, yo siento más poder, yo siento más poder. Tesalonicenses, carta de Tesalonicenses. Estén siempre alegres, oren sin cesar. Estén despiertos y oren sin cesar. Isaac, tok' wal chon ajeq wan txajloq, tienes un ministerio que servir y no levantas. K'am ch'el ha wayan. Hermano, yet ewi, wawtelay yin jun oración. Hermano, chi woche chach jay txajloq b'ay hin na. Está bueno, hermano, kax toq wila'. Wel apnoq Barillas. Waynoq janoq, wiqb'an txajloq naq hermano, wa'on ok jab'oq consejo b'ay naq hermano, xew tu', a las 10 de la noche, waj apnoq b'ay hin na yetoq hin moto, saqué mi Biblia. A la 1:30, xa xew wa'on leer hin Biblia, hermano. A las 4 de la mañana, pi, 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 levántate, hijo, porque ya es hora. Ajan wan txajloq. Hay que preparar antes, no después, para llevar ese aceite, hermano. ¿Quién vive? Ex hermano, muchas veces ayon ti', a wal owal más chi a' gobernar b'ay yul ko na. A problema más chi a' gobernar. Yob' naq, xhi, yob' ix, xhi, ta yob' tzet xan xe, tom maj el yet xeon tu'. A jun tu' más ay ko b'ilk'ulal. A wal heb' wune' ti' k'amxa chi yiqej heb', k'amxa chi yab' heb' tzet chi wala'. Primero, il ok b'ab'el, ¿man ach mi naq k'am chi yiqej? Hay veces ayin ti' ay mamej txutxej chi wila', waqwan wal yuninal, ¿jaywan chi yiteq b'ay iglesia? Kanwan chi kan iloj na, kak'otan ch'an chi tit b'ay iglesia. Eso no es justo, hermano. Eso no es justo. Hasta ay b'ay chi wilteq ayin ti', ay 20 miembros de la iglesia, asan ch'an ocho chi jayi. ¿No te da vergüenza eso? Hasta cuando ay kusk'ulalil, hasta cuando ay ilya', ¿dónde está la profecía? Ahí sí buscas. ¿Quién vive? Pero ta k'am ya'ilal ex hermano, ¿tok' wal ko say Dios? Maj ko say Dios ex hermano, cuando k'am ilya', cuando k'am ya'ilal yin ko q'inal, k'am chi ko say Dios ti'. ¿Tzet hoq jut pax ko b'a heyetoq? ¿Hoq jaq' preparar ko b'a nani ma k'amaq? ¿Hoq on txajloq nani ma k'amaq? Ayin ti' hermano, hasta Dios me quitó las cosas. El diablo me quitó hijos. El diablo me quitó la ropa. El diablo me quitó dinero. El diablo me quitó mi esposa. Señor, ayúdame. El Espíritu de Dios, ayúdame. Ayúdame, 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 ayúdame. El Espíritu de Dios, ayúdame, ayúdame, ayúdame. Ayúdame, ayúdame, ayúdame. A jun b'it tu' chi wal, ex hermano, yek'b'an ix wetb'i lanan sb'ajon teq ix desde Estados Unidos. Meb'a' ach, k'am a tumin. K'am k'al ta' b'aq'in oq ach el b'ay jun lugar tu'. No me importa. Amo más a Dios que a una mujer. Ta ay ach chal mamin, kaytu' yune, yunoq a b'ochwa. Para llegar en este privilegio no fue fácil. Hermana Cata, sigue adelante con el ministerio. Yo sé que has pasado pruebas. Adelante. Ay wal veces chon kusi, ay veces chon oq'i. Hermano Juanito, luchemos. No es nada fácil. Man wojtaqoq tzet yetal ch'ek' yin he q'inal, hermano. Pero ahora viene una lucha. Cuando ayon ti' más chi kojutz ok kob'a k'atan Dios, más viene el diablo, más se levanta en nuestra contra. ¿Quién vive? Ex hermanos, ayin ti' ay veces chi kusaj hin k'ul. ¿Tzet xhi carta de los Tesalonicenses? Che yab'ej: Oren sin cesar. ¿Jaywan ex che yaq' he alarma kayti' a las 2 de la mañana? ¿Quién vive? ¿Jaywan ex kayti' che yaq' he alarma yin he celular a las 2 de la mañana, kax chex ajwan txajloq? Ex hermano, por eso, ¿tzet xyun yel yich renovado, carismático? ¿Tzet xyun yel yich chel hermano? ¿Tzet xyun yel yich yulaq te' na? Ya que estamos aquí, vamos a saltar, vamos a saltar, vamos a saltar. ¿Tzet xyun yel yich renovación tu'? Axa nani ko chon yuxh jay hostia mal contacto. K'amxa mak chi ya' danzar, k'amxa mak ay don de lengua, k'amxa visión, hasta tzetal lanan watx'nen heb' profecía nani. Xhi cham komam, talaj wal jaq' jun 3000, jaq' jun 4000, ya está haciendo negocio. Pero la palabra, hermano, no es negocio. Tal vez me equivoco, talaj chin k'aytoq xin. Ma ay wal ti' xhun xa wet predicadoral ti'. Hermano, ¿ma ay b'ay chi yal kan yul tx'an q'anej komam sti', chi je' kotxonon jun ley ti', chi jaq' negocio yin? Xhi cham komam, cha' wal jun 10,000, jun 15,000. Solo los brujos pueden hacer eso. Porque atrás de esa visión ahí está la brujería, por eso venden la palabra. ¿Quién vive? Ex hermano. Gracias, hijo, gracias. Ex hermano, ¿tzet yuj xan ayon ti' kay chi jut kob'a axka tu' che na'? ¿Por qué? ¿Tzet yuj xan ayon ti', a juntzan ti' lanan juneni? Ijan manxa naq komam Dios tu' xq'ajab'i, porque yul xa jet lanan ja'on okoq. ¿Tzet yuj? Ya no hay oración. Payxa, ex hermano, chon txajli. Y k'am chi jalteq payxa tu' tol ay ko carro, a patín, ay tz'otz'ew chi jaq' ko bota, chon ek' payxa tu'. A pax nani ay carro y todavía isajon. ¿B'aytal ay aceite tu'? ¿B'aytal ay lámpara tu' tinani? ¿B'aytal ay? ¿Ay mi ma k'am? ¿Tzet hex chi, tzet hex chi, ex q'opoj? Ay he lámpara, pero yetoq celulares. Más tiempo al celular. A ch'ej q'opoj tinani, más sa' chi junenej b'a yetoq steléfono yintaq junoq txaj. ¿Quién vive? Entonces, jaq' seguir. Y las precavidas, en cambio, junto con sus lámparas, llevaron sus botellas de aceite. Max yi'ontoq heb' más aceite. Cuando jun anima ay svigilia, tiene ayuno, tiene oración, tiene cambio, ¿cómo no va a conocer a Dios así? ¿Tzet cham man hach chi ojtaqoq Dios? Ayon ti' ay veces k'am chi jaq' yin ko nab'al. Ay veces ayon ti' man jojtaqoq. Junoq winaq ojtaq, hach ti' chulaj, junoq winaq ojtaq. Cha, junoq winaq, pero ojtaq, ojtaq sik'lib'il. Cha a k'ul, ch'ok a novio. Junoq winaq ojtaq, tol mero a conocido, amigo a b'a yetoq. Ay xa hetb'i. ¿Tzet xot elen a b'a yetoq hetb'i yet a q'opojal? Junoq winaq, wesa yay sat, ay yuk', chocha. ¿Quién vive? Junoq winaq xil, ma junoq winaq yob', ma junoq winaq uk'em an, ¿tzet hach chi? Junoq winaq watx' nab'al. Ayex k'am heyetb'i b'aytaq, ex hermano, heb' ix ti' chi k'ixwi heb' ix q'ajab'i. ¿Quién vive? ¿Tzet yili, ex q'opoj, junoq winaq uk'em an che yoche? ¿Tzet hex chi? Yet xa sayon hetb'i, hermano, ¿tzet wal chi yuj q'anab'al junoq ix patzan yayji xil jolom? Llorona xa yili. ¿Quién vive? Cristo. Quita tu micrófono. Junoq ix llorona xa yili choche. Ma tzet yili junoq ix choche, saya'. Yin koq'inal yet chi kosayon jetb'i yet jun tiempo ti', a wal heb' ix tol watx' xa pichon b'a. Hasta tol b'onb'il xa sat, axa chi kosayik'oq, xal pax heb' ix k'am chi wa'naj b'a, axka tol k'am yelapnoq heb' ix yul sat. Ayon winaq hon yet jun tiempo ti' kay chi yut wilon cham hermano. Ayon ti' chi kosay jun ix watx'. Chi kosay jun ix cómo se viste, cómo se actúa, tzet yili sb'eyb'al, tzet yili snab'al, man mi owoq, man mi ch'a'anoq, k'am mi winaq chi q'umej. De todo se busca, hermano, de todo. Y así Dios, así mero, mero va a ser Dios. ¿Cómo está la novia? ¿Está cambiada? ¿Está preparada? ¿Con oración? ¿Con vigilia? ¿Ay mi cambio de vida? Ma tol más a owal tu' más ay. ¿Dónde estás parado? A Dios tu' tol hoq ul say yila', no es porque tol tok'al hoq jayoq, ay kax kax xa tu', toneq naji, hoq ul ilaytoq heb' k'am slámpara ti', vámonos pa', toneq. No, hermano. ¿Cómo está la vida? ¿Tienes tu aceite? Sí, aquí tengo, aquí tengo. Entonces, yowalil ib'il okoq, kax hoq yalon b'a tzetal hoq onej. Pero a kayti' lanan yalonteq, axka kotexto ti' ayon. Xhi axka ti' la: A cham novio tu' xhi, max yi'toq tiempo yet max jayi, kax tzetal xyun heb' xa yab'ej. Se durmieron. Por eso, qué rico está la cama, hermano. Qué rico está la cama. Qué rico está la almohada. Wayan jaqxa. Wayan, hay veces lanan yel yaw hin alarma. Pero otro poco. Otro poco. Otro 15 minutitos. ¿Cuál 15 minutos? En vez de 15 minutos, mayal saqb'ajoq ka chi wilonteq. Porque así trabaja el diablo. A' castigar jun hatxutxal ti' jab'oq. Si no hay castigo, aton jun isajil tu' a k'am cha'on ayk'ay bendición Dios heyib'an. Ay wal veces toxa ch'ayk'ay bendición Dios ti' yin koq'inal, axa pax ayon ti' k'am chi kole el kotxowaj yin kosat. ¿Quién vive? Ay, mamin, okan wal wetoq b'ay jun sat tx'otx' ti', okan wal wetoq. Ay, mamin, okan wal wetoq b'ay jun sat tx'otx' ti', okan wal wetoq. Ex hermano, tzet yili b'aytal ayach ek' tinani xin. A kayti', tom hoq heyil hewayan tinani ma tol k'amaq, tzet kex chi, hoq eloq ma tol man hoq eloq, ma tol hoq heyaq' seguir hewayi, tzet kex chi. Ex hermano, b'ay jun lado tu', hoq el hewayan ma k'amaq. A nani hoq kosay Dios tu' ma k'amaq. Tzet hoq jut kob'a, ma kaxk'ax hoq kankan axka ti', ma hoq kob'eq kan chotan kaqti'. Axa jisajil tu' hoq toj kolo', watx' kaq tu'. Axka mal wal ma'i, ay waqwan uninal, kanwan chi kan iloj na, kawan ch'an cheteq, yamta xin a kanwan tu' hoq hach tek'onoq, man to ojtaqoq. ¿Quién vive? Yob'al unin ka chi paxoq, yob'al ach'ej ka chi paxoq, mak chi kuyoni. Hach mamej, hach txutxej, ilejteq heb'a b'ay na, ay junel tiempoal ayin ti' ay kawan wuninal, cuando chwa' vivir yetoq wetb'i. Axa heb' unin tu' ch'oknaj t'anan heb'. Heb' unin ti' lajan heb' axka ch'en espejo. Y graba más que una grabadora. Hoq yila' tatol watx', watx' tzetal lanan oneni. Axa heb' hoq kuy heb' yet. Y ta k'ax kay hoq ot hab'a kaqti', ka tzaq'onteq ix tu', ka on kaqti' tu', ton hoq je' k'ax yuj heb', ay ok heb' Ramboal tu'. Chi kuychaj k'ax yuj heb' lo que tzetal b'ay chi kokuy heb', ex hermano. Kuyeq heb' yin txaj, kuyeq heb' yin oración. Ay veces ay ch'an kok'an unin kaqla, ay yalixh to. A kayti' no hay yalixh. Desde los 8 años ya se empieza a hacer oración. Lanxa kuyon junoq scanto, lanxa kuyon junoq sb'it. Ayin ti' k'am b'ay xin kuylay yuj hin papá. Mijo, txajloq hon. No. Mi papá, heyojtaq tzetal chi watx'nej naq hin papá tu' b'ay yin hin q'inal. Hayach ti' to, toq hoq telej ek' hab'a yin laq iglesia b'ay tu', to hoq hach oktoq b'ay txaj, a nani kanan. Pumul, maq'ay kan te puerta, ya estuvo, a b'ay ta max tit hin tza' ma max tit hin txul, chin txulej kan hin b'a yul te na, hex hermano. Tzet yuj? Hin papá asan ch'an jun tu' chi je' yuj, k'am b'ay chon yiq b'ay jajanoq. A nani hoqon txajloq, a nani hoqon b'itnoq, a nani hoqon oq'oq. No, hermano, manaq jun tu' xtx'oxlay ayin. Tzet yetal xtx'oxlay ayin, asan ch'an hin maq'ay kan oktoq yul te na. Pero ta xin iqb'alay yuj naq hin papá ti', puede ser salí un buen muchacho. Pero qué lástima, salí más peor que el diablo, hermano. ¿Quién vive? Xal xa ta jun ch'ikon aceite ti' k'am b'ay txekel. Una vez, ay junel tinani, yetoq jun naq wuxhtaq kajan b'ay saq lekan ti', se llama León. Yetoq jun naq wuxhtaq tu', kax xon toj awoj marihuana ta b'ay yul yet siglo XX. A tu' xon b'et awoj marihuana, sembremos 3 cuerdas de marihuana. Y levantamos ahí como 20 costales de marihuana. Pero marihuana, ta juay tel de 3 metros tel. ¿Quién vive? Pero hermano, a yet chi jay ok yorahil ja'on pagar juntzan ti'. Como que se siente rico ahora. Wal chi yal yaq'ay pagar, chi wab'ej, hermano. Cóbrelo, Señor. No hay pena. Akoq xa ela' tzet hoq wunej. Porque ya está en las manos de Dios, hermano. Pero hay veces ayon ti' k'amto chi jaq' kan yul q'ab' Dios yin tzet yetal lanan yek'toq yin koq'inal. Amén. Entonces, lanan yallay ayon. Lanan yallay ayon. Xhi axka ti' la. A medianoche se oyó un grito: "Ahí viene el novio", en su encuentro. Anek wan kala chik, xok la tz'an kila. Ven acá, hermano. Tzebach. Párate desde acá. Bueno, ahí viene el novio. Un novio elegante, un novio cambiado, un novio que toxa hoq nupayoq, yetoq yetb'i, yetoq skonob'. Ahí viene el novio. Bueno, llévalo, allí están las que tienen Biblias, puedes escogerlas. Las que no, se quedan. ¿Se va a entender? Las que tienen Biblias, puedes agarrarlo. Espera, espera. Entonces, en su encuentro, mayal jay ok heb' ix. Ahí está, ahí están las tres. Mayal jay ok heb'. Entonces, axa chi jab'eni. Lanan jab'en kay tinani'. A medianoche se oyó un grito. ¿Dónde están? B'aytal ay heb' ix tu'? Tol txekel yayji yetoq slámpara y txekel yayji yetoq yaceite. Bueno, el verso 7. Y todas las jóvenes se despertaron, se prepararon sus lámparas. Bueno, moj b'ay ok Biblia, cham hek'ul. Se prepararon sus lámparas. Entonces, las descuidadas dijeron, y las precautivas: "Denos un poco de su aceite, porque las nuestras y las lámparas se está apagando". Ta Dios max aq'on jun heBiblia ti', hoq yal hek'ul hoq majanej ix ti' jaq' ayach, hoq yal hak'ul hoq majanej ix ti' jab'oq. Tzet kex chi? Je' ya'? Je' ya' majanej? No. Tzet yuj? Porque halucha. Tzet yuj? Porque ayach max haq' luchar, man maktxel max aq'on luchar. Bueno, aton lanan yaloni axka jun verso 8 ti' b'ay ayon, porque tzet yuj, kax max allay axka ti' la. Entonces las descuidadas dijeron a las precavidas: "Denos un poco de su aceite, porque las nuestras se está apagando". Tzet yuj xan lanan lajwi chana', jab' ch'an chaj cha watx'nej, ay ntel renovado carismático. Miren y escuchen. Ab'ej tzetal chi wala'. Yet jun b'eqanil ti', escucha eso. Ayon ti' q'ajan on chi koq'an candela. Chi b'et komanteq jun candela de 2 quetzales stojol, jab' wal ch'an txam mayal lajwi, ta wal ayxa junoq 2, 3 centímetros lajwi, ex hermano, mal kon ajwan. Jayeb' minuto mal ja', 15 minuto. Bueno, le voy a hacer una pregunta. Chex monchaj juj yin 15 minutos chula? K'am. Y tzet pax yuxan 15 minutos ch'an koq'umej Dios tu'? Chi monchaj junoq ix juj yin 15 minutos? Y ta k'am chi monchaji, ¿por qué? Tzet yuxan ix juj kob'a? Che watx'nej jun tu' ma k'amaq? Yo he visto muchos carismáticos así, muchos. Muchos, xiwil mak chi wila', mamin, ma tol ta wal ch'alchaj el yuj tzet yetal chi yal tu', ma la ayto xin, ma isajil xa chun xin, toxa ch'ek' b'al hin b'ay yib'an, chi toj txajloq. Mejor k'am chaq' molestar Dios ta k'am hatiempo, hermano. Mejor apartar hatiempo b'el, kata tu' kax chach txajli. Ma ta tan siquiera chi nanji wal jun candela tu' jab'oq. ¿Quién vive? Cada día más yo siento más poder, yo siento más poder, yo siento más poder. Tzet kotaq'on sentir ta isaj hach? Tzet kotaq'on sentir ta k'am chaq' kutzoq hab'a k'atan Dios tu' yetoq hatxaj? Tzet kotaq'on sentir ta ayach ti' yetoq cada 15 días chach ojkol lek'ekoq yul ti' jun iglesia ti'? Axka tu' chi monchaj junoq ix juj? Tzet kex chi? Chi monchaj junoq ix, aton yin 15 días, juj xajaw, kab' xajaw chi q'anjab' heyetoq? Chex monchaji? Ayon ti', ex hermano, tzet xam renovado wal ch'ay ja' heyetoq. No conocemos a Dios, hermano, wal yin yel. Pero ta hoq heyaq' conocer Dios, conocen. Ayan ek' chotanoq, yet jun b'eq kax kex hoq q'anoni. Entonces, ayon ti', ayon chot hermano. Entonces, ayon ti', yin jun koq'inal ti', yowalil hoq jaq' luchar, ajxa ti'. Hermano, k'am xam wal jaqxa hintxaj. Así dice la gente, kay chun yalon heb' hermano, ayin hermano xan chi wala'. K'am xam wal jaqxa hintxaj, tolab' chi lajwi stxaj heb'. Tolab' chi lajwi yoración heb'. Pero ayin, ex hermano, k'am chi lajwi jun ch'ikon oración ti'. K'am chi lajwi. A jun ch'ikon oración ti' k'am chi lajwi ayin, ex hermano. Mimank'ulal. Watx' xa yet heb' anima chi lajwi stxaj. Watx' xa yet heb' anima chi lajwaj oración b'ay, pero ayin ti', ex hermano, k'am chi lajwi. Hay tanto de qué pedir, hay tanto de qué dar gracias. Xiwil b'aytal chi je' chi jaq' yuj Diosal, y xiwil tzet chi koq'ana'. Jaywan ex che q'an cham Espíritu Santo kayti'? Che q'ana'? Ojalá que yel. Porque yet jun b'eq hoqon ek'ejtoq axka yin oración. Yo quiero ver cómo mueve el Espíritu Santo. Yo quiero ver que esta iglesia no sea una iglesia más, que sea la iglesia de Cristo, de ortodoxo, de Antioquía. Ortodoxia es recta doctrina, man koxanoq. ¿Quién vive? Ma lan tit heyowal, hermano. Max tit heyowal. A mí yo siento la unción de Dios aquí, hermano. Tzet yuj, a Dios ti' chi yochej cham, ya es tiempo que se cambie esta generación. Jayoqab' ok cham Espíritu Santo ti', mulnajoqab' cham, axka mulnaj cham payxa. Hermano, he visto expulsión de demonios. Pero ay kayti', ti' ch'an jun hermano, heyip wal jaq'xa, ay wal jaq'xa heyip, pojoqab'toq yul ti' hermano ti' yaloni. Toq ay mak ch'el yaw, todos están contentos, hasta a wal chi b'itni. Jelxa ay jaq' sq'elum, ch'och q'oq wal q'ean b'ay tu'. No, hay que alabar a Dios, hay que cantar. Ayin ti' yet chin b'et b'ay salón tolta ay wal txol woyon hinb'a. Pero axa pues b'ay Komam Dios kayti', chi jil xa to jun la', chi jil xa to. K'am xjaq' txolil wal b'itni, kanalwi, yaq'on alabar b'ay Dios, tzet chochej xin. Pero va que sí quieres una buena casa, va que sí chochej junoq ha carro. Para eso sí sos bueno, pero para agradar a Dios no sos nada. ¿Quién vive? Entonces ta hach ti' chochej buenas cosas, aq' cosas watx' b'ay Dios, para que Dios hoq hach yaq' bendecir yin watx'. Junoq aplauso b'ay cham Komam. A kayti', tzet xhi sq'anej Komam Dios xhi heyab'ej. Tzet xhi sq'anej Komam Dios xhi heyab'ej. Aq'eq wal jaq' jet komajanej. ¿Hoq to aq'lay komajanej? Hoq to aq'lay komajanej, hermano. A kayti' chi yal heb' ti' k'amaq, chi tzik heb' sat, aunque usa la palabra de mudo, pero sí. Lanan yalon sat heb' majxa aq'lay. Hoq aq'lay komajanej. Si luchaste, luchaste, si no luchaste, mimank'ulal. Hoq hach kan b'ay tu', hoq heyila' tzet yetal kowan yet jun b'eq'. Los precavidos dijo. Yujtol axka heb' ix ix ti', heb' ix tol listo max yut sb'a. Yujtol k'amxa pax jet ayon ti'. Yujtol ta chi jaq' pax jab'oq heyet, ayonxa pax ti', k'amxa jet. Yuj tu' xin, mejor aseq, asmaneq heyet b'aytal chi txonlayi, kax hoq heyi'on heyet. Se fueron en compras. Ah, bueno, hermano. Se fueron en compras. Aseq, aseq yetoq naq, váyanse hasta la orilla de la puerta. Aseq b'ay puerta. Aseq, aseq, aseq. Se fueron de compras. Se fueron de compras. Mal toj heb' ix toj man yet. Se fueron de compras. Hasta ahí, hermanas, hasta ahí, okaneq lekan b'ay tu'. Ya se fueron de compras. Se fueron de compras. Mal toj heb' toj say yet, kay wal toj junej, hermano. Kay wal hoq junej. Toj jochej kosay modo. Como nosotros somos unos tramposos. Tzet yuj, hach waq' servil Mamin, hin ayjoq hetoq, maj waq' negar yin ha ley, yin ha q'anej, hin ok tzunan hentaq. Hasta hermano, yo niego. Chi waq' negar. ¿Por qué recibí, por qué pedí la predicación? Hubiera pedido otra cosa. ¿Quién vive? Por eso, lanan yallay kayti'. Mejor chex toji b'aytal chi txonlayi. Asmaneq heyet pax ayex ti'. Entonces, aytoq heb' ix ix ti' toj manon yet. Mientras fueron a comprar, yekb'an tol aytoq heb' ix manon yet yaceite, verso 10, yekb'an aytoq heb' ix manon yaceite tu'. Axa cham novio tu', yetoq heb' ix listo xa yayji tu', max okol b'ay yul jun puerta b'aytal ch'ok q'in, kax max k'oli maqchelay jun puerta tu'. ¿Quién vive? Así yetoq heb' ix. Llévalos. Toj esquina b'ay tu' xel a ver chi ka'toq. Bueno, váyanse. Tzeb'axeq. Y se oyó un grito. Okaneq wan. Empezaron a tocar la puerta. ¿Tzetal x'ek'toq? ¿Tzetal x'allayi? En verdad les digo, no les conozco. ¿Quién vive? Ex hermano, ay jun k'ual maj heyil hin jayi. Ay jun k'ual maj heyil hin jayi. Axa heyiloni lekan hin ok he sataq. Amén. Aleluya. Ex hermano, yom jet. ¿Tzet kex chi, ma watx' jet? ¿Tzet kex chi? Watx', jaywan ex che yal nani, watx' heyet, iq'aj he q'ab'. ¿Están seguros que heyal wal iqeyi jun cielo tu'? Hermano, hasta yo estoy en lucha. Lanan waq'on batallar yetoq hin q'inal. Pero muchas veces nosotros no queremos nada, hermano. K'am chi jochej jun ti' yin ko q'inal. ¿Tzet yetal chi jochej xin? ¿Tzet yetal cha say tinani'? ¿Qué es lo que tratas de buscar? ¿Estás buscando a Dios o estás buscando al diablo? Si busquemos a Dios, hay que buscar a Dios, hermano. Busquemos a Dios porque Dios es poderoso. Amén. El Espíritu Santo está aquí. A creer que Dios ay kayti', man hach ok t'alan win, porque no soy el que predica, es Cristo. Ex hermano, muchas veces ayon ti' somos unos tramposos. Mamin, ta wal chin ha wantej, hoqin ok tzunan hintaq. Jaywan hex heyal jun q'anej tu', levante la mano. Pero a wal yet ay nab' tu' cha tzaloj ha tita, pones tu zapato, tonej unin lim, mal ok hora. Solo cuando hay enfermedad, haces una promesa y después ni wal cha wanej ni cha cumplir, a ti' max haq' tu'. Ay wal veces yuj ya' ch'an jaq' ko jolom, k'am chon toji. Ay junel tiempoal, ay hin ek' b'ay tx'otx' aldea Nuq'a', lanan hin toj waq'on predicación, homilía. Tzet wal wut hin b'a, ex hermano, saqué tres pastillas de acción. Hin k'uxontoq heb' yoxeb'al, wuk'entoq ha' yib'an, así tranquilo sacando la prédica. Toj yojtaq anima ta ya' hin ay. Pero después de la prédica cayó la unción, estaba yo saltando tranquilamente, hermano. Jun ti' wal yun hin pichil, después ya no hay enfermedad, hermano. En ese ratito. Cham Espíritu Santo ti' puede curar, puede sanar, puede levantar cualquier cosa, hermano. Por eso, aq' preparar ha b'a tinani' yetoq oración. Aunque taxk'al ayon ti' axka max yun heb' xb'et say yet ti', xtoj jochej ko say Dios. Antes, antes, a nani awtejteq cham Espíritu Santo tinani', awtejteq cham. Para que ayoqab' k'al ek' cham yin ha pixan, antes chaq' danzar, antes chaq' saltar, axa nani k'amxa mak chaq' saltar tinani'. ¿B'ay xtoj cham? ¿Por qué abortas el Espíritu Santo? ¿Quién vive? Ay wal veces chi jochej ko watx'nej iglesia yin watx', ex hermano. Ay veces chi jochej wal chi ko chot b'ay jun iglesia ti' b'ay yib'an jun tx'otx' samil yaqan cham ko mam. Pero ¿qué horas te levantas? ¿Jantaq hora chach ajwan? Aquí, hermano, yo con la cara levantada. Ay ch'an jun hin k'ajol de 16 años, de 15 años, levantamos una oración. A las 2 de la mañana ch'el ko wayan. Y kax chon txajli yuj tx'otx' aldea Nuq'a' tzet hoq yun wajnoq konob'. Tzet hoq yunej, cuando ch'aj hin nuq', ch'aj nuq' naq hin k'ajol, ch'aj hin nuq', ch'aj nuq' naq hin k'ajol. Y ahora, la iglesia en aldea Nuq'a' va caminando ahorita. Lanan ko b'ey, ex hermano. Y yo quiero luchar más por la iglesia. Axa pax kayti', jaq'eq luchar como una novia de verdad. No una novia, axka chi yalteq tx'an Biblia, alk'o wal k'amtaq ko kawejal ko jolom. Hasta ay tx'an Biblia chi yalni, tonta xhi tx'an. ¿Tzet chi yalon jun tonta tu'? K'am wal sjelanil, k'am wal chi yaq' gustar yok tzaqan yintaq Dios. No busque la presencia de Dios. Cuando no hay presencia de Dios, hermano, chi je' jaq'on sentir junoq cosas wal che na'. Ven para acá, hermano. Cuando no hay presencia de una mujer, cuando k'am jetb'i ay ko k'atan, ¿qué sientes? ¿Te sientes calidad? Entonces, chach el k'atan ix hetb'i ti', chach toj junoq k'u, kab'oq k'u, kax cha na'onteq k'am ix hetb'i ay ha k'atan, kax chochen chaq' besar ix, y tzetal chi ek'toq. Un poquito de preocupación. Duda, no, duda, no. Un poquito. Te falta un poquito de amor, de alegría. Chi wochej wal chin laq'teq ix wetb'i. ¿Quién vive? Así somos nosotros con la presencia de Dios. Yet cuando ayon ok yin novio, chi wochej chi wil ok yin ix q'opoj tu', y chi yochej k'ax ix chi yil ok win. Amén. Ma k'am chi ko saylej ek' ko b'a, tzet k'ax chi. Ay, mejor voy a llamar. Aló, ¿cómo estás? ¿Estás bien? Ay, pues, komam Dios tu' tzet chot pax nani. Ya te casaste, ya te juntaste. A wal chi q'umelen ko b'a, ko chop ex hermano. Tix chun ko way ti' la, asan naq hermano ti' teqan man kaq, teqan k'am b'ay cha' naq jun ti'. Okan lekan kay ti' hermano, kay chut lekan, okan la. Kaqla, kaqla, kaqla. Kay chun ko way kan kaq ti' la. Ch'oq' naq b'ay tu', ch'oq' ix kay ti'. ¿Watx'? Kay xut ko montelen ko b'a. Ayin te wal yet chi yaq'on jun tu', txulul wek' ayteq kax chin ul b'eq ay jajan hin b'a sataq Dios. Axa ch'allay ayin: Aq'alta' watx' to cha Dios tu' jun a txaj tu'. Xa yil Dios ta chi cha' ma k'amaq. Pero cuando hay problema, cuando hay tristeza, es donde más se busca a Dios. Ay problema tu' xway kan yaj sproblema, xloon kan aytoq. Así quiere el demonio, kaytu' tu' choche naq yib'an q'inal tu', hasta que te ve destruido, mal ach pojtoq. Jaywan ex aytoq heyetb'i Estados Unidos, kay ti' yiqaj heq'a'. Jaywan ex aytoq hetb'i Estados Unidos, juqxa, kawan ch'an, oxwan, juqxa, kanwan, waqwan. Ay wal veces ch'ok wal q'anej yul ch'en teléfono ti' ex hermano. Axa xlajwi ajab'oq juntzan llamada ti', teyelejb'ahil xa. Xb'ay najwi kan teyelejb'ahil tu' tay, a waynaq kan xyetoq teyelejb'ahil tu'. To ch'ok waya, lan way naq nawal tu'. Ajan wanoq, mata yekal watx'xa, q'oqb'il xa tu'. A wal yet ay ko ministerio ti' chwil ex hermano, cuando hay ministerio, cuando hay un servicio. Tol ton, ata k'al a b'ay kaxtoq, hasta ni hermano, ey q'on. Naq diablo ti' tzunan k'al naq hentaq. Lanan a b'it ti' tu' ton tzunan, yal k'amaq katoji. Hasta k'am chwayi, hach wayoq, hoq wayoq. Tzaqaqi k'al toq hentaq. Lástima. Por eso, axa pax ayon wayan chi junej axka xyal ko texto bíblico. ¿Quién vive? Cristo. Ex hermano, tix tzet yetalil lanan yallay ayon heyetoq. Tix tzet yetalil b'aytal lanan ko kuylayi. Ayto jab'xa tiempo. Tengo 7 minutos para enseñar. Entonces, tix toni tzet yetalil lanan yallay ayon ex hermano. Hay veces ayon manaq jun tu' lanan juneni. Mientras, yujtol ay ilab' yili tzet yetalil chi yal cham b'ay ayon. Más tarde llegaron las otras jóvenes y llamaron: "Señor, ábrenos". Pero él respondió: "En verdad se los digo, no las conozco. Por tanto, estén despiertos, porque no saben el día ni la hora". Man heyojtaqoq. ¿Jaywan ex heyojtaq kayti' jantaq hora hex kamoq? ¿Heyojtaq? ¿Heyojtaq jantaq hora hex kamoq? Ex hermano, mientras que ayon wayan chi junej. Ay junel tiempoal, b'etnaq hin mulnajil b'ay tx'otx' San Francisco, xwalon yetoq heb' hermano. Hicimos un portal. Teqan ayex heyojtaq tx'otx' aldea San Francisco Momonlac. Ayin xb'et hin watx'nej jun iglesia tu' juntzan portal, juntzan kurus ay katoq chon jun iglesia tu'. Ayin xb'et hin masasoq hin q'ab' yin ex hermano. Kax chwalon b'ay heb' hermano, mata wal ayon ti' chon txajli ex hermano. Ay wal veces 2 de la mañana, 3 de la mañana, chaq'len apoyar ko b'a yetoq heb'. Con oración se puede, hermano, pero cuando no hay oración, no sueñes. K'amxa cha waychnej. Pero yetoq txaj ex hermano, chi je'. Xwilteq jun construcción xwatx'ji tu', ch'ok wal txaj ex hermano, hasta ay jun cham anciano, a la 1 de la mañana chi b'il wal ay yuj sik b'ay tu' yetoq txaj, hasta las 6 de la mañana. Pero se hizo la iglesia. Amén. Hay veces jochej chi jaq' luchar, k'am chi je' ex hermano, porque no hay oración. Entonces, mayal allay kan ayon kayti', man heyojtaqoq jantaq hora hoq hin apnoq okoq. Por eso, yuj tu' xan a yet jun txolanil ti' ex hermano, tzet kex chi pax b'ay tu' xin, axa tinani' chi kankan jun q'anej ti' b'ay yul a q'ab'. Mientras fueron a comprar aceite, llegó el novio, las que estaban listas entraron con él y a la fiesta de bodas. Y la cerró la puerta. Entonces, tonej jab'oq axka b'ay Apocalipsis, la última. Axka chi yal jun ko q'anej, la última y nos vamos. Apocalipsis, revelación de Apocalipsis 19, verso 7 al 8. Alégrense, regocijemos, démosle honor y gloria, porque han llegado las bodas del Cordero. Su esposa se ha engalanado. La han visto de lino fino, deslumbrante de blancura. El lino son las buenas acciones de los santos. Buenas acciones de los santos. ¿Tzet yetal lanan yalon q'anej Dios ayon, ex hermano? ¿Quién vive? Estén alegres, regocijemos. Tzalojanej, heyayji ek'oq. Demos honor y gloria. B'itnoqonej, txajloqonej, eleq yaw b'ay Cham. Yujtol mayal ok yorail jun nupa'il ti' yetoq Cham Kokolomal, yetoq smojanil yetb'i. Yujtol mayal k'exel b'a cham ay heyetoq. Yujtol a wal maktxel chi k'exel b'a yetoq pichilej jopopixak'al, saqxak'al yili, axka wal junoq pichilej jopopixak'al, aton tzet yetal watx' chawatx'nej yetoq ha txajulnen ha b'a. ¿Quién vive? Por eso, ex hermano, a kayti', jaywan ex kayti' nani, che yochelej heb'a, che kamk'ulnelej heb'a. Ay tzalojk'ulal heyin, heyin jujun ex, kaw wal watx' chun koway. Axa ti' manaq jun tzalojk'ulal tu' chi kowatx'nej. Yet chi toj naq winaq mulnajil, k'am kamk'ulal, ix ixtoq yojtaq ix tz'ub'il ti' yune'. Asan ch'an yet nene', si che tz'ub'il ti' heyune'. Pero a juntzan tzet yetal watx' chi kowatx'nej ti', tolab' hoq ok kopichiloq, hoq tx'oxaj b'a, ex hermano. ¿Quién vive? Hoq tx'oxaj b'a ix q'opoj, tx'oxaj b'a yet ix, naq ach'ej tx'oxaj b'a yet naq, a ta k'ala' tzetal chi jut kowatx'nen jun koq'inal tu', ex hermanos. Ta ayon ti' k'am chi kowatx'nej ok jun koq'inal ti', ¿tzet wal yetal lanan elteq jun che na'? ¿Quién vive? Peor wal ayex ti', ex wanab', ay peq'onto yin wajaq q'anej. Lokan mi wal ok yin pak'il koti', kayti' teqan yob' yelteq xipan chi wut hin na'on ayin ti'. ¿Quién vive? Taq ti' te yowal hermana, pero che yaq' mimank'ulal. Haton txox, xhi ix, xhi ix tu', xhi naq tu', xhi cham tu'. Watx' ton jaq'oni, pero lanan yok ha pichiloq, ach hermano. De lino fino, engalanada. Tok wal hoq toq ilaytaq junoq winaq toxa petxtaq, toxa salsaltaq yili. Engalanada la', bien, con saco, con tacuche, con todo. Ahí sí laq'lon b'al jun b'ian. Vamos a la gloria del Señor, a la presencia de Dios. Pero manaq juj uk'em an. Tok wal juj uk'em an, tok wal juj aq'om owal hoq toq laq'teq cham, sino que a juntzan anima yaynaqil hoq toq laq'teq Cham Kokolomal Cristo Jesús. ¿Quién vive? Ex hermano, yul heq'ab' chi kankan jun ley ti'. Cham Komam wal ul yiqej cham ex kuyoni. Aquí entrego, porque mayal ok hora. Chex hin b'ulon ok más q'anej Dios heyin, pero hasta ahí nomás. Amén. Junoq aplauso b'ay Cham Komam, ex hermano.